तेरे शहर में मेरे नाम का शोर ही पावेगा। ओ एक यो छोरा ही एकला गदर मचावेगा। हास, कई बात है यार, हकरात है ने कोई छोर छोरी कई पतंगा ने कई खावा पीवा को सामान लेवा नी आई रा, कई बात है यार? ए छोरा, डब रे डब, न्याव। कई हो बा, कई कई रा? आज हकरात है नी? हाँ, तो सबने नगे आज हकरात है। हाँ, हाँ, मूं यूं नी कई रो। अरे, मूं यूं कई रो कि आज हकरात है, आपणे गाम का सब छोर छोरी नी पतंगा नतंगा ने खावा पीवा की चीजां नी लई जई रा। कई बात है, हैं? तो वी खावा पीवा की चीजां नी लई जई रा, तो मारती कां पूछी रा, वणाती पूछो के। वाह, ज्यादा बात ती नी पूछो थारती, कई यूं पूछो के कां नी आई रा, यूं हिद्दो जवाब दे, कई उल्टो उल्टो मत बोल ने जा यां ती। हाँ, जई रो, थाने बुलायो तो, मूं हगत नी आयो। हाँ यार, बसो मजी। कई बात होई यार, हैं? आई ना यार, छोर छोरी यार, हैं? ए छोरा, टेपा, यां आव, तने चॉकलेट दूंगा, न्याव। हाँ, बोलो, कई कई रा? अरे, मूं यूं कई रो कि आज हकरात है ने मूं पतंगा लायो काले, नरी रंगीन रंगीन ने मस्त मस्त, ने खावा पीवा की चीजां भी लायो, पर आपणा गाम का छोर छोरी कां नी आई रा, लेवा आया कोनी हाल तक एक भी पतंग। अरे, आप तो सब लाया हो सेठ बा, काले पतंगा नतंगा ने खावा की चीजां ने मुफला की पट्टियां ने सब खावा की लाया। पर कई है, वो आपणे पीरियो कोनी कई, काले हांज पड़े थाके यां पतंग लेवा ने आयो तो, जो थाने पतंग क्यो के 10 रुपया ती कम की पतंग ही कोनी, जो थाने 10 रुपया में दई दी वणे पतंग, जो वणे गाम में सब छोरा जई ने कई दियो के वी सेठ बा अइतर करे ने यार, 10 रुपया की पतंग, 5 की पतंग 10 में दई रा ने, अइतर वणे गाम में कई दियो, जो कोई छोरा नी आया वेगा। पछे या बात मां घर के पाछे वो दुकान वारो धन्नो सेठ कोनी के, वणे मालूम पड़ी। जो हुआ तो वो पतंगा, 5 की पतंग 4 रुपया में बेचवा लाग गयो। जो सब वणके वां ती लावा लाग गया ने, थाके यां कई नी, कोई भी नी आयो। अरे थारी माँ, ये तो घणा लफड़ा वारी हुई यार, हैं? 5 की पतंग मो 10 में नी देणी थी यार पीरिया, या गलती वई गी यार, मारती यार। वा गलती वी थी तो बात पूछवा की मने चॉकलेट दो, लाओ, थाने कई क्यो तो के यां चॉकलेट दूं, वां ला चॉकलेट दो। अरे, चॉकलेट तो अबार खत्म वई गी, ने चॉकलेट तो अबार कोनी, जो काले सुबह आजे, अबार खत्म वई गी, सुबह दई दूंगा मूं, है नी, याद रखने। क्या खत्म वई गी? ये पड़ी चॉकलेटा, सब पड़ी चॉकलेटा। थाकी आदत मूं मालूम है, थी बुलाई ने काम करी लो, ने बच्चे बाद में बापड़ा वणे दोई कोनी चॉकलेट ने कई भी कई। अरे कोनी रे, असी बात कोनी, दई दूंगा चॉकलेट, सुबह आई जाजे, ये तो अच्छी कोनी, महंगी वाली दूंगा मूं तने। कई असी बात कोनी, थाका लक्कण ही असा हीज है। 5 की पतंग 10 में दई पीरिया है, जो हाँ रियो वणे गाम में कई दियो, जो थाके यां कोई नी आयो, असा हीज लक्कण है थाका ता।